دو تيما. عقرب باران. باران وعقرب. سبسيا، فرس سبسيا. بس قبيلة. هذا يدو بي ويدا. Bajo berî. Bajo berî. وقف، واحد ينزل، واحد ينزل، واحد ينزل. لا، لا. بتشط على الواحد. واحد ينزل عباد. واحد ينزل. كذا أخي، هو اللي حافره يا أخي. كذا أخي تيبر جوا. أني دور. خندق دوري. إيه؟ دوري خندق؟ قال لك دوري؟ Hanê du, yek tenê tê. كان نزلوا اثنيناتكم معاهم. يلا، نزلوا. بس اثنين ينزلوا. كم واحد نزل؟ ما نزلوا لي جوز؟ لا، لا. صغير، صدق عن شي. أبو زينب. بس اللي جاي شوي. ها؟ وين أبو زينب؟ نادونك جوا. ها؟ نادونك جوا. تعال، تعال، تعال. الدفاع. أنا جاي. اعطيني سلاحي. سلاحي، سلاحي. شكه؟ أمانة أبو بكر، أمانة أبو بكر. يا ولد، اثنين ثلاثة، اثنين ثلاثة. واحد يوقف عنده. ماشي، ماشي. مرة فتنا عليه. هاي خالص. مرة جينا عليه و... أبو زينب. أبو زينب. ما تشوف أنا، ها. هسه اطلع من قبل. تعال، تعال. الضوء، الضوء يا شباب. ضويله، ضويله شوي. إيه، حاطينه بغزمات. غزمات، غزمات.